Khrista nung kija aser kibongtem, nenok ajak dangi tanü onok Longmisüpur tepela benjong tenüng nung aser Khrista tenüng nung temeim salem lemsateper. Taoba küm tongmang amai September 17, 2023 küm onoki Khrista osang tajung ken ka tena YouTube nung upload sütsü, aser iba nungi tenzüka aruba, tanü 2024, 17 September, kanga renteta arur. Yamaji onoki ken yokba ajak nung kija aser kibongtem share nenokisa subscribe ser reprang arudagi, nenok teyari ajanga onok tali temoatsü angur, aser yamaji maneni ano temulungertemi tila senunetsü jenti agütsüba ajanga onok nüngdakbatema peri arudagi. Yamaji nenok teyari, meteniang onok modot ali nung, ano asüng aser tenük aoba anogotem kentem nung nenoki maneni sabar sadaktsüneni ta pelaba lemsateper. Ano maneni onoki ken yokba ajak nung nenoki subscribe sa reprangdaktsüner, like, share maneni nenoki teyari nung kanga dang pelatsü. Aji ekdom khushi din ase. Itu amar Longmisü gana gowa khan jowa sal 2023, 17 September, itu din pora shuru hoikena hodai hapta te gana ekta ekta upload kuri dikena aha, aji ek sal hoi ase. Itu sob amar pona Isor aro apunakhan viewers, subscriber khan pora modot pora amakhan laga naam uncha kura di ase. Itu karone apunakhan sob logot Isor laga naam pora aro Longmisü group side pora salam jonai di ase aro khushi jonai di ase. Prarthana aro parakhan pora toka poisa khan modot diya pora amakhan ki ki dorkar saman ase, sob kini loikena amakhan khushi pora aji tak gana kuri ase. Itu pora aro aha kali pora shuru hoikena kiman tak parile subscribe kuribi, share kuribi aro like kuribi. Thank you. Tanü anogo ya aji Longmisü telok küm ka ajungba anogo lir, ba shisadangba mapang ka lir. Anungji asenoki item ajakji shisa lir, saka iba nungji shisa ajema, longjema, kati ka angatetba, telongjem aliba nungji agi aji tur nem tajung adokdaktsür. Aser tatanur kini ya yamaji jangratema ali nung nisung aika temoatsü mudir asütsü ta ni yimlar aji. Anungji ano nenoki ano kanga longjemshir, kuiben longjemdir, kanga dang sarasadema, onoki atenba ken yagi shirnok angashidir, parnok mulungjang nung jembidakjang ta nenoki kanga dang sarasadema, nenoki iba kenji tenera mala ken ajanga samaliba tanela aika aniarutsü. Aser memeteti nenokia Tsüngremer wadang tulu inyaktetba nung takok angubatem iba Longmisü telok ya asütsü ta nibo mangdang tulu yur, kanga dang jangra bilemba ka, ibaji kanga dang pelaba ka maneni lemsateper. Tenüngsang Ken kaket nung agi ni Laishiba ka züngdi, Tenüngsang Ken 118:23, 24. Ibai Kibubai inyakba mapa lir, asen nükdang ibai tesümangtsü. Kibubai yangluba anogoji ibai lir, asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Kibubai inyakba mapa lir, aser asen nükdang ibai kanga dang tesümangtsü. Yashi yang tenzük amai, saka küm ka jungaji asenok asümangtsü ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Aser ya tanga kecha agi masü, Tsüngremi asenok nem shisa tajung agüja, Tsüngremi asenok nem sempet tajung agüja, nenoki abo sütetba ajanga Tsüngrem teyari atenba ta asenoki ibaji teti bilemteti, aser tanü anogo ya dang masü saka anogoshia Tsüngremi onok nem moatsüba ya, Tsüngremi onok nem agütsüba sempet ajanga, Tsüngrem sentsüwangshir ta nenoki ano, nenok sempetji merüktetshir, tenüngsang ola agi peria, aden mano shilem adia wala, kotak tongpa iba ya aotsü ta ni tila lir. Anungji asenok ajak longjemer dang sarasadem onük ka na bena asenoki sarasademdi. Tsüngremi asen yimer nem agütsüba sempet tajungtiba rongnung tajungtiba ka, tatemba sempet ya, asen Longmisü teloki iba ya amiter, kenten aruba nung küm 1 tashi len aniba atema Tsüngrem dang pelara ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung tsürabur taküm maliaka, pai Tsüngremi agütsüba sempet tajung amshia, ken tajung aika yanglua yutsüba atema, Tsüngrem nem ano tenüngsang agütsüdi. Tasembuba nung iba YouTube channel ya, nela ania aruba alishi nung tanepsanguba ken ajanga, nüburtem asen tashi atudaktsüba, iba temoatsü channel ka südakjang, Longmisü telok ya kümdakjang ta asenoki sarasademtsü. Aser kinunger adianu ajak asoshi ano, arishi anema aliba temoatsü meshitsü. Nenoki koba sarasadema, nenoki tajungtiba koba chiyungtsü den renüngtsü lir, itemji meshitsü ta sarasademtsü. Asenoki Tsüngrem nem iba anogo tashi Tsüngremi len aniogo, ya tanga kecha ya masü saka Tsüngrem ya, Tsüngrem nem tenüngsang aja, nenok telok ajak asoshi, arishi, anema aliba, aser Tsüngremer sempet ali jangja shia, ano, Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü nung, asen kecha taküm kibong tentettsü, Tsüngremi moajang ta, item onükji bena, tenüngsang ola peria kaja, asen ajaki külemi sarasademtsü ta süni, külemi sarasademtsü. Hallelujah. Yihova na Tsüngrem. Nai Yihova, Anubu. Tasüba ya asenok memenepdang, tanela lisüji meraksatang, ajungben lentongi memenepdang, aruana Khrista dak jinoka. Taten mane kudunga arualir, alima yimya mopung isa yutar, adangji atenük shia yangutsü, sakang Khristan mojing den tongpang rara. Taküm tatem pangkati marudang, aküm liwadang tatem akümdang, ayatai mapangi memenepdang, Khrista dak asen taküm yangludi. Taten mane kudunga arualir, alima yimya mopung isa yutar, adangji atenük shia yangutsü, sakang Khristan mojing den tongpang rara. Shisa puloi asen memenepdang, tebu shitepa ja shimarudang, alima konangi mekümzükte, Khrista dak taküm ajak yongtsüdi. Taten mane kudunga arualir, alima yimya mopung isa yutar, adangji atenük shia yangutsü, sakang Khristan mojing den tongpang rara.